Kei ngaihsut dan a. Kei ngaihsut dan bel maw. Tua khat tampi lei zo pah nai kei zong ai, tuai khat khong kip hanciam din, tuai khat song khat khong maw ta. Lei din tua bel i a kawm man e. Tua bah a mawkna ni dang khawng zong pawlpi khawng kinei kawmkawm ciau, Dimzang a, Tuiphum pawlpi te zong nei ci leng maw. Ai a, tua bah a mawkna i zat ngawp te, a nunung te kiman nei lo dan khat kisa, kikoi bang ci di maw. Kiman nei sak lo e. Ahi ziau dan khat a maw tua kingaihsun ai cia. Kawm man, zat man, tul sawm ahi dong a maw khat vei tua bah khol to din, tua bah khat vei, tua bah khol to to din i ngah a ki, a kicing di khat i ngah a ki te a dang khat e, a thak khat behlap di ci dan a maw, song khat behlap ki di ci dan. Tam man khol lo. Teng nih, teng thum khong bia man. Tua cia a hoih mahmah khong teng nih teng thum khong in ma. Ci dan hoih sa e tu. En hi, en mopuan silh ci khong bia en a, US pai, US khong pha ung ci a ngam nang pai ci deuh teng khong bia ki silh zawh dia kinei ngawh pai cia ma. Ne tuai va tua. Neih sawm dia. Tua in ei lam khong a kiten bel kitaipih ziau dia kingaihsun limlim e. Tua bang di vive dan kai lungsim a om ai cia. Ama uai ugun. Na khol pa ko kapi. Re pai. Dan khat. Maka. Ko isak za di dan khat khong ngaihsun dia. Nia te ta tu sa me tu sa mi ei lo kita lo. Mo ko sa di bang sa ya bang kita lo dia sa ham de sama tu na. Tua khol to leng. Hi peuhmah tua na cih teng a, na cih ka lungsim a tua, hi ka peuhmah tua bang a. I cih dan a, tua dan mopuan khong zang a, mopuai vawh di khong pen, US khong pan a, tua dan pastor kivai, khat te bek dia kingai tua pen. I lungsim a niamna khat e, i tua niamna khat maw. Ina tua ngaihsut loi mahmah khat i tua nong en lian ciang kiang tawh pau lian e, ina thupi a sa pa hin. Kei zong cih dan mah mailam a Pasian in hong ngiasak ding tun ciang bawh tua dan mah uh de, na sia luai kei zong ah. Ciang tua den le mo boy tua dan mah kizem ding bawh uh de, mah tua ciang ah, nong ngen lian ciang ah kei bang sang thei mah mah pai, ci dan hi. Tua ciang ah tua i mo puan khat bek koih koih la a nunung cia kum nih kum thum mang sawt le kisilh nunnawn lo. Hi bek bek, hi bek bek, cih dan khel zong lu ya cia ma. A design, a tua, a sumte tawm, tua a kawm man a sumte tawm dina design a dang laih to zel di a hun zui a. Tua bel amah le amah kipei to thei di la cia ma. Tua le. Kum nih kum thum bang, kum nih bangin khat kingah te sam lo di a. Vaihawm leng a piang lo ding hi a. Tua. Piang lo di, i vaihawm di. A kisam bek hi. Tua en ei lam kha bel kitaipih thei di bel ka kingaihsun in ma, ei lam kha ten bel. Kitaipih. Kitaipih kiciahpih zeuh thei di. Mo puan silh thei di bel kingaihsun bel lo. A tam bei ngawp di khong kisan kilau e. A taktak a, a mo puan man tam a bei ngawp hi lo le ling na. Ni zo la. Hi peuhmah tua bel, siangtho kiten na, tua dan a kizep, mo puan khong tua kizep a, thupitna zong i tel phat nai lo man hin. A tua tua kisai khong, tua tua kizom in ngen cian na khong om thei le maw. Ei khangthakte in thei leng maw ta, tua phat a zong thupi kisa to din, kizang to to di ciau maw. Tua khat bei khong, khangno teng ina, no Singapore pan om thei teng, na ciangin kawng am pan, India pan om thei teng, tua khat kikum nai ngai ngai leng i lo dia. Tun ei ba, cu dan khat hi na. A thu dan khat e. Kikum ding ina, ci dan khat e. Ngen ding ina maw. In pan pa leng ai leo le, ai thei maw. A kinei thei pa di leo ya. A kinei a tua e. Tua le mo puan khong e, tua le koi pan lei di sang kong, kong ama pan lei leo di maw. A tua ba ei. Ei lo tua ba. En din design, a tua ta lawm lawm lo maw, tua ta vai lawm lawm lo. Ei sung khoi a tun, ka et, thupi ka sak maw. Tuilang e, Tuilang te. Khong, khota no khat maw tawh ei, khong sang a zong. Khota mahmah zaw ci le lo. Ahi a, amau, a mite khangto ei ciang a, a mite khangto in a khua, omte a khua. A mun a khangto te in, ngen te na. Sia Muangte khong khangto mahmah cia, khua mu mahmah. Ai-a amau khangto kaih te ci miuh sungah om ngawpin a khua nusia ci pah lo e. Tua cia a khua in, a khua bel miuh bang hi pah. A van zat teu zong miuh bang hi pah e. Hi peuhmah, hi peuhmah. Tuilang bel kivan het lo, kiong na sia ka sak ngi nge. Khuaneu no khat le maw, a mite khangto mahmah, khua mu mahmah. Hi peuhmah. Tua na khat mo puan tawh kisai tua a bawk dan pian te bau tam manin te maw, hi dan a kai te, kai a bawk dan a tam te, a sa pian ci lian dan. Tua bang khong bel a sensen i om lel vak e, i lei zawh dih khong om lel vak. Tua ci leng, tua pen kei bang bel ngai la vai hawm peuh leng bel piang la din tua let kiangin maw. Kei yong e. Tua i ciangah maw, nang bang hi leh tua mo puan tawh kisai dot theih ding khong na nei a, zang kong khoi hong nang na lawmte kua ngam ahi zong, ngam dang ahi zong, tua dan a tua lam a sem ci khong ahi zong. Sia tuai theihna ding na nei a. Tua lam a sem le ma kan ngei lo cia kan dang bel om thei ding. Tua le nang i oisak zong ai ciang. Nang na kan pa le tei lo dia tua lam a maw. Ai dia. Bang a? Tua lam a. Kong kut tak e. Nge no, nge no. Tua lam a, mo puan tawh kizom a sem ci khong ai zong tua lam. Ma lam bang a bel ci dan ma ken bel piang, di bang ma tuat pa kai ciang a tua kizop theihna ding ci khong ai, tua dan khong. Na thei om le mo ten, nang na kan pa le tei lo dia ci. Hi mai, kan ngai ngai ni. Tu na bel a ki a. Na mai ki khak. Hello. Phone lu dai cha bang. Bang cia? Phone ong lu lu dai cha. Oh. Tua kisam sa peuhmah ing e. In tua khat mailam a khangno na khat e, nitak lam nai 6 zawh ciang hi le bel hun ngah nawn, hun lem nawn mel lo hia le. Ni dan a meeting tu. Zoom tu dan. Kei bang nai 6, nai 7 le nai 9 kikal bel lem lel lai kia bel. Tun ma. O lam a nai 7 le nai 9 kikal. Oh, oh. Nitak lam hun ngah kim theih khat in tua khat vaihawm leng hoih vak e. Nei na. Ken zong lawmte tungah na ngen leng. Nidang a ci tua, amau dim yang tui hum pawlpi dan nei ngei mah, tua dan a kawm dia. Nei dan a tua. Nu Nem Nem Cingte kiten lai zong a ta le. Zang hi kei a. Oh, hia. Tua dan a kinei ngei hin maw. A kinei ngei hin, ai-a a kibang khat lo. Nidang vai ngawp e, a ban khong sau dia dua ci dan khong hin maw. Tu na bel hi ta, kitan khong hin a tung khong a om le zong a pan no a kizang ziau a cia maw. A tu hun sai zo deuh mah maw ta. Laih toh toh ahi zong mai la maw. Hi mai, hun toh kizui a bel update toh toh di maw, tua khat tu hi mai ha. Na nge te na bang a tua ci leng, kipan di bang hi leng pen. Ci nei nai lo peuhmah hi na, kipan di thong i cia tua khat pen. Tua lam a zong zatsak dingin tua pen, kidon nge ngai in tua pan, kidon nge ngai a lei di ku, tua dan suak lo dia maw ta, tua dan lem dia, koi dan kipan na di. Hi peuh mai tua khat. Khat le bai, kiten om tek le ba ke. Tua khat le mailam a kiteng dingte zong in ong thupi ngaihsut deuh dingin. Kitenna maw, kithupi ngaihsut deuh di. Thupi ngaihsut dingin tua ciang a, ngentena tua dan a, mopuan tawh kizem a kiteng nuamte bang zong a sum tam bei lo nawn lo pah ding a tua vai pe. Tua e, a dawm pah ding maw tua. Amau i miu sung khawng a kizaih nop uh le amau i, a kizaih nopna ciang e. Tua hi na. Tua bang hoih peuhmah. Tua le. Manzaihna khawng khat bang, mailam a manzaihna khat bang nei zo lai hang a, a mat te a, a di maw tua, tua bang. I khua di khong mah maw. I khua di ei personal le hi zong zat theih di. Tua le tua ci di leng mah mailam a tua bang pen mopuan tawh kisai bang a nei zo, a nei takpi leng pen tua le tua pen kipawlna khat in, khangno kipawlna ci dan len di maw ai kei le committee a thak khawng kiphuan ding a tua mopuan tawh kisai ngiat a committee a thak ngiat kiphuan dingin tuan len di maw ci khat e, koi bang hi na sa tua na? Ngaihsutna. Tua bel thei tuan lo ka ya, ngaihsun thei pak keng tua bel. Lei di nei di hi ziau, kei ngaihsun. I ko sua bel le a kipaw nam sa bel le pi wa yo ci o mahmah da ciangin. A ut lo in a hoih tak a kem di pe un kem suk hi ziau aya. Aya bang a le zat theih di peuh le maw, ei khangnote bel zat theih di, neih di a ki-ut hi lel in maw. Tua ciang siamsin, Phunom siamsin innkuan cih khat zong om hi na, tuate hi le zong a khangthakte siamsin cih ciang a college kahte bek hi tuan lo in ai na na. Khangno makaihna khat mah suak in, tua dan khangnote a ding dan pian hi ciang maw, khangnote mah, khangno kipawlna. Khangnote lam mah, lam mah. Tua bel, oh ya, kai kei ngaihsutna pak ai. Hi mai. Tua siamsin khong ai zongin tua ciangin committee thak kiphuan ni i cih le ong la phuat thei in. Committee bel tam lo lomlom ta hangin a omte ap suk yo di hi sa. Ngentena a om sate maw. Siamsin ahi zongin khua PCU ai zong bang ai zong. Nia tua Tuilangte na cia mau, Tuilang a te, Tuilang khuate bang le tua dan khong kawm te dia, vai ho mah ya, ho pon kong, na te ya. Tua bel thei om di kiam, aya, tua bel thei lian lo, aya a ka ngen nopna maw, a nau a tuai. Ang tu mahmah, ki ba en tak lang maw. Bang ki, niu ba e, to ta lo e. To mahmah na pin to ta lo a mite. Tua ta lo lo. Tua bel, tu sia mong te khong amau. An a khua nung hei nawn lo ci dan a om lo na ta. Koi bang ci di maw. Niu sung pa a ngah pilna bel a khua di, a khua di sa te. Tua ci a khua bel to lo pai. Hi peuh mai. Ci dan mah mau, i dan a sum nei ahi zong a tua dan a mipil uh tua dan siamna nei ahi zong amau a khua pen zun nusia, zun nusia, eng nusia na nusia pah lo in maw. Zun nei. Niu sung pa a ngah pilnate a khua pua amau. A khua pua bek tham lo in ngentena Siam Mung Tong bang thupi ka sak. Amau bang bel nidang bang a gospel khangno kuat, khangno khawmpi khawm ciang a tua sung a siate pen maw a khua zong cia piam tang in maw, tua dan a bawl piam tang in a cia tua dan a ngen bang thupi sa peuh mai. Tua ciang a, mipil misiam, tua siamna tuamtuamte, a lawmte uh kaikhawm ngiat in, khuapi sung a mi thupi ci mai leng Pasian lapsang, Pasian zat mite pen a khua puak in a, tua tungtawn a pen, khangto mahmah hi ci khat zong kimu thei maw. Tuan ei dah, i mu pang a le. Tua tang maw pang ei ci nai, tuan tuan ei, a kua ma peuh mu tua ei a kipan maw. Kawl. Niu sung khong om ei cia, Kawlzang ei omna tua dan khong ei cia e. I mit dan khat i mi khantoh dan khat kimu lo in maw. A hi liau di khat di liau kingaihsun na. Tua cia ei yang a hi thei yang dan khat. Kimu tek hi dek wai tua bang khat. Hi peuh mai. Ai hon yang maw. Hi peuh mai. Ei a kipan maw tua. Tua bang. Tua cia. Ka muhna tawh kisai a na ngen na ka dai tua ka hi ka sa. Ei bang pen Kawlzang tawh kinai mahmah hi ve, a yang a nidang a zong ci mai leng khua zong April lei, April lei a na sia mahmah hi ve, nidang a April tung masa April tawh sum a nei zong kitam mahmah hi na, a yang Kawlzang tai di ci khong tua na khantohna ci khong kingaihsun. Hanciam di ci khong kingaihsun lo. Om he, tua ciang a kei bang hi ka sak ka phawk sansan pen bang em ci le, tuna i Kawlzang tawh kigamla mahmah, Huada, Khailam ci khong, Tauleng ci khong pen Kawlzang a, a tam ci a tam e hi na. Tua ciang ei Kawlzang tawh pen ei Phunom khua beng kinai mahmah hi a yang a. Tua a kinai zah om vet lo e mah, tua pen i khuamuh loh mah ni mah kai ve, ka phawk khat e. Tua ciang min i hi ba ngen to pa bang. A kiteng dek nge mau. Hi khua hanciam pa ne ci dan khat ngaihsun pa e. Pawlkhat, mi khuadang pawlkhat te maw. En ba ei khua lo thawh dudek. Ci dan khat a kingaihsun ngawh bing ngawh ta, ahi bangmah nungta ngawh dudek. Tua zong. Hi peuh mai. Kei zong tampi tak ka ngaihsutna va kilamdang peuh mai zang kua kawm mek zong maw. Ka ngaihsutna ka maw. A sang theithei mah ngaihsut dih hi le cih dan mah a sang theithei ngaihsut hang a la kua zong taisan pah ding cih zong hi pah lo. Taisan ngawh pah ding cih dei lo, ei a hanciam dih e. Kua kisam na hi ngi nge, kei zong ka phawk taktak e. Kei zong cih dan mah i khuamuh dan khat bang kisam, i sam a ngei khua lian bang maw, kei zong ka tel, kei zong ka phawk panpan om e tu bang a maw. Hello. Khua mu le maw, khua mu leng maw. Tawta ngawt pha a ci lo i tuam lo e. Khua mu leng maw. A hoih lo pi zong a hoih suak hi e. Tua te ei pute khong bang. Ngakno te bang ken hoih sa thei ngawt in bang. Ngakno tangval te, no te bang. Te ca, tua bek lian mah kisam niang e ci. Hi peuh mai. Ya, Tuilang te ci, tua mau yong na sia ka sak ve ka tua mau bang. Nung a sia mong ya pa tua Sia Thang Suan Muai na ha, sia mong. Piang en, amau bang bel a ngimna sang sa peuh man khua mu mahmah ci bang kilang in, amau bang mai la bang ngim hiam ci le. Amau bang Tedim khuapi tawh maw, Tedim khuapi tawh kizom ngiat ding, Tedim i zatkuat khat, ni khat ni ciang a Tedim khuapi i zatkuat khat i ding cia, tua ya dong a ngim e tu bang una. Cin tua. Tua dan ina thupi sa peuh mah kai ve, ka ngaihsut ciang a i khuamuhna, vision neihna, ngimna sang neihna ci khong pen. Pasian thu i theih masakna, yong la hin ta ciang a Pasian thu khat i lungsim sung pana i tel kei le bel. Leitung ci la sa lian tawh bel, tua dana kimu thei lo, ngimna sang, ngaihsutna sang ci khong kinei thei lo hi ci mai kei bang kei muhna. Khua mu le ka ngaihsut mawk bang a le. En ka ngen nop khat ngen pa le. Bang a le, en bang i ngen tena i sangkah lai khua ci mai o kei bang mi ahi diam hi kei diam bel thei kan tu nam. Kikhang to mahmah i te bel thei kan ma. Ei kei lai, kei sangkah lai bang ngen pa le. Ka khuamuh loh dan maw. Tan 10 ong dina, kawlei kah di. Ai kei le sangsia sem di. Ci khong ciang bek i lungsim a om e. Tua ciang bek kingaihsun. Tu na maw tua, khuapi sung khong a te hi le. Khua mu te ci ziau ni maw tua, khua mu te hi le. Sum kisam hi masa lo in. Ngam dang khong a sang kikah thei, ci dan khong a. Tua ciang a, lampi tampi omna khong kimu, amau mu pah e. Tua ciang a hanciam nopna tha zong om pah. Ei bel kawlei kah di, kawlei kah di, i man te sangsia sem di, ci dan khong kimu ziau e ciang a. Tua le utna tha, tan 10 ong nopna tha zong om lo e. Ci dan. Mi bel i diam thei kang, kei hun lai tawh bang hi. I peuhmah i ang tua dan ciang mek mai e, muhna bang. I peuhmah a tamzaw tua dan mai na. Tua mopuan tawh kisai tua le, na khat numei tua mopuan ci pen numei te a ding ci leng maw. Tua le pasal te a ding a kho le nektai ci khong e, tua dan khong zong hoih ding. Kho le pasal a song khat ci cia tua i pa e, numei a ding le pasal a ding pa. Pasal a ding zong hi hoi pa maw. Kho tawh, long pant tawh, boot tawh, nektai tawh. Song khat i pa ding. Hoi to ni na. Numei a ding bel a mopuan ma. Tua hi ding ina. Tua ei mau khangno teng tawm te kikum leng mah kinei zo peuhmah ni e. Tua e. Tua ngai teng in maw. Ina. Kizep kipua kipan ei le ei hih thei ding maw, ken maw ngaihsun ngawp e. Khantohna khat in maw tua zong. Kizep kipua kipan ei le ei hih thei ma ding. Kizep tua na khat e. Kizep tawh kisai na ngen na khat a, ka ngen nop khat a. Ei Zomi sung ci mai leng, ei dim kam, ei tua bek tua lo maw. Zomi sung lim lim a pen, kizep pen. A diakdiak in numei te maw, pasal te bek thu khat ci ni na. Numei te thupi a kipha lo maw le, kei le, a kinei zo lo maw le, a kei le i lungsim in a kinguk mel lo maw ci khat bang ci na maw nang koi dan. Nei tua khang na pan i ta. Leader bang dan nei tam thei dan kei lai bel ahi le ken a thei lo. A kithei lo hi le maw ta. A kithei lo, kizep dan a kithei lo. Tun kizep i cih ziau a hi mitmul zep bang maw hamsa mahmah e. Tehte a om in maw hamsa mahmah e. Hi bang i zep ziau tawh kibang lo. A kithei lo. A hamsa zong hi lo e. I za khat za nih manmante mah tawh kizem thei hi lele. Kei bang tun ka zatte za khat za nih manmante khong bek hi lelin ai a maw. A lamdang lo kizang hi tuan lo, i neih khat khoi pauda teng khong bek mah hi lelin. A kithei lo, a ni khat a kithei lo. I bang sukin nuh sukin i khut i let pho a tok kinuai manga to bang ziau di khong. To te hi kho kizem ziau mu sana khong ki nuh su a to bang bek bek ma kisa. Tua pen i kho mu lo na khat tua kai ma. I kho i mu lo na khat hi. Tua pen nang a pawlkhat then lai dan ci leuleu kizem khong hang ta na mit kho mu khong zem a. Dei ta muksan la khong hi se sa kizem om le la. Tua pen Pasian in dei kei mi lungaw theithei di ci khong ngen khong om leuleu tua pen. Tua bel a val lua om e. Ngen pen a ko nung la ba le. Hi Singapore a kei la pen ka nge ya nung. Tom ma ci kan tom ci ka nge. Ka op de ka hin tua. A tuamtuam om ve kizep dan. Hi ba, tua na cihte bel dawi bang ahi ngaw pen, mit khong kizem tum ngaw pen. Hin tua kei hoih ka sak bang mi khempeuh in thei leng hoih ka sak bang maw. Korea kizep dan a lot ci e. Korea a lot ci. Korea makeup a lot kici. Tua thei leng hi hilhial le hi sitset a hoih zia. A tua la a hi le la kong kisam khol lo e. Dawi banga kizepte pawh khong ai lo maw, tua dawi banga kizepte pawh khong lo. Sinna khong tam bei tua ka. Van zong tam kisap khong. Tuate tam bei tua ta. Nang tua na sin lai tua le sambal dan kong sin maw? Sambal dan kong sin lo, mitmul hi, mitmul zep dan, tua te mai skin care dan. Cih dan khong maw. A masa bang nuh, a nihna bang nuh di cih dante pawh. Kei bang bel maw kizepna tawh kisai ai. Hi na kei bang bel kei muhna liana pen a dawi bang hi liang cih ding hi lo hi na hianga pen. Kizem sitset ding e no numeite bang ka cih cianga no tua kizem mitkhumu zem cih khong pen pasalte i maitang kilawm lo e. No i numei tung beka no i hih theihna no i hamphatna khat hi na tua pen thei ding hi na. Na se tak ma kizem sitset leu cin pen no i vang no i manphatna khat hi e. Ei le ei zong confidence khat kinei kia. A tua hi na milak bang a maw i tadana a kizem sitsette le kizem lo khong a om ziaute bo i pi muhna khat bo om veve kikhai. Kikhai veve tua e. Tua i cianga maw ka cih cianga a tua khuan a zi pen no numeite bek a nei thei nai ve ua, tua i cianga a dawi bang liangin kizem ni cihna hi lo ina. Cih dana kulia tattat lot cih dana i zong in tua dana hih leng zong na se mahmah ding e tua. A diakdiak a kizem ni cih cianga zong kei muhna maw. Hi dana in ni thapa kizem ni cih lo in a diakdiak a pen ka sak pen milak a kikhopna khong pawi simna khong maw pawi paina cih khong tua dante a pen kizem sitset mah leng pen i peuhmah tua pen i minam i kilap sangtona khat le i khomuhna i lungsim khat khangto ve tua pa mah. I lungsim i kei uk cih ta uk ka neu a kipan a uk mahmah kei cih kei i lam ciat leng mah yang ko tentan a kah nuam hi ta ni. Tua ciang kihang bel mailam ah Pasian in zi hong piak le bel zi ka bang cina ka zi te ka zi bang bel le kizep a ukte mah deih pah kai. Kizep sitset dih. Hi. Kizep sitset a ukte mah. Mipi semsem kizep sitset semsem dih. Tua dan e. Aya tua bel ei lam bel i nuntakna zong pia lo tua cia. Kho hun mah ta kho hun in zong pia lo khat zong in tua te uk leng bel zong tawm bel hi thei veve lele. Tua kawmkal a mah a hi thei ciangciang. Kizem lam a pen na khat tua Mizote hong mang na se peuh mai maw, Mizo, Falam. Eno ngen ni ka muh dan khat ngen Falam, Khalkhate mahmah en le ci. Ei bang lo ma. Kizem sitset le. Kizem sitset in maw a nupite khong kizem sitset le in maw. Amau bang ei lam sanga vot zaw cio ai amau kizem sitset e. Kizem sitset ai cianga milak a vang nei mahmah. A tua en zong i pi kipi muh pa en zong kimot maina ngam lo pa. Ho de tua e. Kiho pi koi bang cina kizak takin kia le lungsim mahmah. Amau pen zong bel na khat hi e kizem maw. I bel mahmah kei le zong kizem man het lo. Cih dan mah ei lam bek tua dana kizem lo, ka om suk zo kitam lo. Mai phiat lo ka kiom ve. Ko ciang a bel phamawh lo, ai a mi lak a pen hong hi vet lo sa me. No bang Singapore ai zong ta ciang mi lak a ko zit sawm i lip, ko kong i zit sawm liplip lo, kizep kong zong kizep dan kong thei lo, a phamawh i a tuat mai hing thei ding mong kilawm a kituak kan. Tua bang a Falam, Khalkhate khong i kizep dan pen tua dawi bang a hi liang boi sam kei mah, tua amau zong amau ahi ziau a sia hi si hi hi si sa ziau in mah. Tua ci leng bel kei ngaihsutna mah dia na cih dan e. A ki nang bang bel na cih nang i tuai nang i tua khak tungtawn a kithei lo ci na i ciang a pen dia na cih dan mah a man tawm lo tua zong a hi sisela kizem thei ci na i ciang a pen. Nine cin lo tua ciang a thupitna lam kiteo lo tua dan teng hong hi lo. Vang a ci kai ve theihna thupitna lam teo mi lak a tua dan in om leng i manphatna vang i neihna min thupi hong muhna ci hong kiteo taktak lo ei ciang a zong a kiuk lo i thei zong a kiuk taktak lo ci dan in hi mai num veng a ei sung a dim kampaute sung diak a ci mai le. Tua hi a sa kei. I thupi mu uh khol lo. Ka cia maizum huai di dan kizem khol lo i cia i kizem sunsunte maizum huai di peuh a kingaihsun a. A tua dan zong hi ma. Ka ciang ei lam a zong kisam ka sak khat hi dan a uliante ci mai leng i nu i paten zong kizem dan kong a pi lo in a kizem sunsun kong om le kizem uh, tua kizem ta nungta ni maw cih dan peuh a kihan kingen zoi ciang a kizem nuamte zong kizem ngam nawn lo cih dan kong peuh kin tua beuh kipat ta kiotna khat zong hi a ci kai ve kei bang maw. Tanakha bek mah ki u kei lam bek. Nu le paten tua ci lo ding in a hong kizem un, kizemna pen thupi. Tua dan a a hoih phet ciang khat hong kizem ding, kizem sitset ding, mi lakna peuh te tua dan kizem ding. Tua dan hi leh mi tawh kizopna ai zong kihopihna ai zong lem ding cih dan a tua dan a tha hong pia zo lei dina tua dan tha piakna lam beuh. Kei bang beuh kitam muhsa nai lo e, Tedim mi Tedim kampaute sa ci mai le. In tua thupi sa peuh mai, mailam a nang bang sin nai ciangin i dan ma kizemna thupina hong kikum to tong ni nam tu ciang a mailam a nang bang kua lam kong ciah thei le cin zong ma nang kisin nang sai kong ma phuan pa dingin tua dan a a thupitna khong ngen ngen ding ka ciang a. A ni nang hong lai cin do kipattana khat in ma tua khantohna khat a tua ni e kei bang ma thupi sa peuh. Ka tawmte nunga khat bang tawmte khat bang ka vak ua. A mitmul le tua ka sin dana ka zep tawm ka zep sak pang ma vak tawm ka zep sak a mel kilaih ziau e. Bang tua ci dan a man lo i 100, 200, i 500 man, man tu khat mante kong bek mai ba. A tua e oi ta thupitna te oi na tua thei leng pen kizep la i lo i a ci ma kai pen. Uk di e, uk di. Tua mitkhu mu pen mitkhu pen a tung le a sunga om ci leng a sunga om kizem thei ma mitkhu a mu pen a nia. Miat tawng maw na ci. Ai sunga le ai miat tawng pen i sunga be maw. Hi be miat khong mui hi be miat tawng mui ai be. A ni a kizem thei ma hi a na ci miat. Kizem thei ma, kizem thei ma. Tam bei maw, tua dan a mit khu zem le. Bang bei dia, keiman nong zem sak thei ni. Ai pasalte ba kilawm lo ia maw. Pasalte ang kilawm e, siangtho si se di ven, a mai, a mit bo, a mit khu bo le. Kikim lo e, ba pong po phei ma cha i mai mit tek so ma. Ei le ma kei i tun hi khong ai ong i na ka ma ken ka mai. Len sen lo ma. Nang na kha le ken sambaw dan zong thupi sa peuhmah, numeite sam khong maw, nong i deih dan a san ai kei zong a sam a koih, numeite pen sam a koih hiuhiau dan e kilawm sa'ng kei bang e. Tu na maw. Tu na e. Tua dan hoih na sa e, nang i deih dan le. Hoih mai. Hoih sa ma. Tua dan khong kilawm maw, sambaw dan ci khong. Ei khua zong maw, tuna nungak note in ki-uk thei peuhmah, kizemna khat ei khua bang a nua ka zak bang khat bang hiam cih leh sam phiangsak ding a zung khua khua pai om e, hei na tul 20 khong mah, ei na ei khua om nai lo hi man hin om in nang bang zong kipan le cin beuh. Tuna khangthakten beuh uk peuhmah inte kizem maw. Kipan a, nang thei, na na theite kipan ding in a, no zong a thupitna. Kei la Kei bek mailam ah, inn lam khong ciah thei leng, mi uh sung khong a hanciam sawm. Kipat sawm. Mi uh sung, tua hoih semsem e. Tua mi uh sung a na kipat mailam ah zong deihtak a thupitna hong meisen ding maw. Thupitna hong ngen ngiat ding. Tua hi leh khangthak tampi takin kihu kita hi tun bang ni lang bang hi nawn kei in maw. Nua ka ci zung kua khong mah tua sap, sam piangsak ding a kipaipih lenlen, tul 20 khong mah bei ci. Tua om kiaukiau tua ka ei khua pana nuang no pua ka de, ka sa ka bang ngai lam ah. Tua khong i pai na, tua i ciang bang, tua dan a, tentan a kah le, tua dan a thei, thupitna theite bangin hong ngiat ding in a. Ka sung bang hong khua om ding maw, om mai lo ding maw, le bang ki-uk to mai te. En ta tiang pat ta ngiat ding maw mi. Ka sung pana hong uk te. Ci dan hong thupi mailam ah. Ne tua dan a thupi peuhmah e. Tua dan na ngim hoih sa peuhmah e, mailam ah kipan lo, ok bang. Thupi a sa peuhmah e. Ni mai. Thei, i theih ngop ahi lo maw, Tom? Ei tunga i theih ngop ahi lo, i theih sunsun e. Ci dan mah, zan bel le ko zong za Zoom a ki diu, Zoom tun na kha dai, tua nunung a kikhom man za kikum noi na kha min tua. Kizepna tawh kisai mah tawm vei ngen a, tua bang ci hiam cih leh, a tua ei Tedim mi le Mizo kha, Hakha ci khong, Falam ci khong mah ngentehna, ei Tedim Mizo mi kampau, kampaute pen a kizem zo lo hiang, a cin zo lo hiang ci ve, tua sung a nuai pa kha ni ne. Kicin lo kei na. Ci thei na, ai nang i ngenna bang ken hi sai aw kai ve, a kithei lo. A kithei lo kia. A kithei lo, tua cia kizem dan zong a kithei lo dan bang hi. Zo dia ci kai bang hiam cih leh ei a kizem zo lo, i gam hoih lo, i sum huan, i huan hoih lo ci leng la. Tuna i gam hoih lo, pe sung pana i sanggam Falam khate bang kizem zo veve ai ciang. Ei zong a kizem veve mai, ei zong a kizem veve mai hi, i kizem dan a lim lo bek. Ya pen, kizem ci ciang a mi lak a, ong kizang thei tak lo sok ven, kizem na dan pen. Tentan khong va kah phot nge, kei hong bang ma thei nai lo, a thu bek a, a thei pan. Tua, ci nung a tentan na kah pen bang a le, cia, naupang tawh kisai, naupang kepna dan a. Naupang, ngentehna, mucu khong a hong ding le founder-te i bang khat dan ci khong a. Mucu lam, kum 8 nuai sia dam tam zaw ve. Aw. Kum 8 nuai sia, aw. Tua bang i kong a ma pan ma tentan ve. Yang lai pan a ka ma. WEC a founder nuai ve. Aw. Ok. Ok. Aw. Aw, na sia ia, a hoih ia. Hoih peuhmah e. Aw. Kawlte maw? Kawlte hin, boda te hin maw ia. A pongpat ta la ma na sia mah maw. Sum bang ia, sum bang ia be ia. Tul 20 le, kei ka piak bel tul 30 le tul 5 khong ka pen mah. Tul 20 le tul 5. Aw, i tua mai lo. Tua e. Aw, tua le tua naupang kepna sung tua. Tua e. Mau i naute hong piak ding sa tui da, a la pi wa na ding ci hong kisin ma, poi da. Kisin e. Aw. Tua a pi na ding, tua ante pe ding, tua a pi na ding, tua ante pe ding ci dan hong kisin. A meng, a neng a sia. Nge te na mucu bang a phuan di hi leng ma. Tua nai te a pa te a dong tua sin di ci dan hong. Tua kipan hong hi. A cing si yen ba. Kei hong bo thupi a sa peuhmah e, kei hong tua dan a mailam a. Ta nei mailam dei cia tua dan hong thupi a sa peuhmah e dan a. Tua. Kei hong kei ba ka pong in bang ci le. Online i tut veve val thong lo na. Tua e. Val thong lo tua cia mi i zat, i zang pa kei zua, aw, mi te hi dan a khang to, ci dan kha kimu zo deuh e. Tun tua tak bang Korea pau a sin. Thupi peuhmah e tua di e. Tua na ngaihsut limlim ba, mite sangah kuan a muh zawng nai pai maw, thupi peuhmah e, hanciam semsem. Tua dia ci tua naupang pattana tawh kisai tua na sin nau a maw. Naupangte khong nu ngiu sawm lai pan a koina na patta ding bangci zate khong pe ding ci dan khong om ia la kis na sin uh ia. An ngil sunga omte lian ba a pak kei bang. Oh, hong suah zawh ciangah patta dia ding. Pat pa ha, mu cua kipan. Oh. Mu cua kipan na khat dong. Amak tua ong hilh nu bel ka siapi nu bel, a mu cu a fong dan nu ai cia maw? Kum ngiat nuai sia tam zaw hi pian. Nang cili deng tua le, khan tawn ina ten suang na di ba kua ngam ma te na ia koi ci dan ngaihsun na cili di. Tua le, ye, kei tuan kha ia, ka sian koi na mun mun hi lo di. Oh. Numei te ba, numei khua le sakhi khua kici dan mama. Ei tel thei em lo cha. 上次来过，可能是不均匀了。 那像有些人就讲哦，在家里没关 Tua mai la tua na. Oh, tentan dia tua na bang tu kisai na cia tentan bang a sung na kau. Thakhat. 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 Tua, oh, mai la bang kiho ya, kiho ni na tua. Tentan te khong sia le. Khavei lamte Zolai a bawl di ci dan ka ngaihsun a. Hop sawn theih di a maw? Hep theih di zong maw? Laibu nong bawl ngiat takpi hong ciam ni lo. Eh, laibu. A tua dan a naupang tawh kisai pattana ci dan ei Zolai khong om nai mia lo hi, kei hong tam mu nai het keng. Sia lam kha ba om keng. Sia lam a ba om in maw, a yang sam lai peuhmah. Lai peuh tam peuhmah ci ni na. Lai peuh tua dan lam ci khong tam peuhmah. Kuan vai ci tam ni kong pattana tawh kisai. Lai tawh tampi nei di kisam peuhmah. Ama na khempeuh ni ama pana dei tang ma. Ei thum mi Christian te bang le thum, Christian thu le ta na. Ei thum thu te ngen thum le lama to hoi ta i patta thei dia kisam in ma. 对讲啊， 放在这水里面，好，过个水 一样啊，你拿这个卫生纸，对，还是布都可以，就抹干净就可以了。所以你就放在 Ka tang ma mai. Tua cili dan tua kisem. Dia la pian sai to kisai. Tangka bang ileng. Kum bang a kum ni bang. Bang di ka thei ma bang dan a ma le hi sang kong a. A sen sen a om e ngen tana i on to to le. A ong lo ci khong om in ma. I on to to le ki bang khat to to thei. Dan ni. Kum khat tama bei diam kum khat bang sin ni le. Thei khong na to. Hoih dang a bei ve te le. A van te khong i le kom kom om dei cia ma. Tua ciang a ma. Thupi ka sa kha. I zan ni ta ka ngai si thei ko be. A kisai kei zong ngen pa reng tua. Falam khal kha te ma a na siat dan e. Tawlpa keng amau designer om ngiat e amau mite. Designer a sin om ngiat in maw, designer kipan kizep, kipuak pan kizep, maitang kizep khong amau a a kah a ngiat a mi a tua a lah pian sai phuat na di hi lo in amau le amau kizep na di amau khang kah a ngiat e. Ma tam ma. Tua bel maw. I designer om in tua bel zom kik pala designer om ngiat in maw. I amau i a zo a, a minam puan uh maw tua. A mi a nam na ma bawl in maw, tua bel a minam puan uh kizel mahmah tu na. Minam da a design tuamtuam a tho ai ciang a, a minam puan uh bel maw kizel mahmah tu. Peuhmah hi tua. Tua cia designer khong ken maw. Thupi sai nge. A uk khong om leng. Tua ka ka te bang le tua minam puan teng sai na ngen na te ki suin maw. Maw bang le pen. Amau i minam puan pen manphasak ngiat cia maw teng khat bang. Bang hi na tua pen ci dan ma. Kilei zo kei bang ai ci lo in amau minam pen. Design tuamtuam a bawl mah. Design tuamtuam bawl ina tua teng manphasak ngiat, en manphasak ngiat, minam dang pen manphasak lo di cin tua dan a. Amau main manphasak in tua cia amau main lei ngiat. Ma lei cia. Amau a thupina kilang cih ni, amau zong thupi na, amau mai na a pan suak pai ciang a tua pen. Minam dangte zong thupi kisa pah cih dan e. Amau mai thupi bawl ciang maw. Tua khat. Tuna designer Ziak Chin Sung a ci nu bang maw, nasia mahmah, amai minam puan, a Khalkha minam puan ngiatte maw, design tuamtuam a bawl in tua khawng mahmah sa kei na minam khawng a maw, minam kim lak a kizel mahmah ta tun. A tua e, nung a tua USA a tua bang a, show na, show na maw tua kidemna. Yong Khalkha puan mah kizang i pa maw, kizel mahmah i mana, amau puan mah kizang i pa i ve, a Chin zui a. Kizel mahmah. Pen, Chin a i pa i na. Tua minam puan tawh kisai tua le ei Tedim lam khawng zong design na ci. Design tuamtuam khawng kithum pai ve na. A tua pen nang a kilamdanna bang koi ci dan na mu a le koi dan hi mai a le ei lam. Ei lam ko. Ei lam a te pen koi dan? Anu kisai ta ta ho ki de i. Ei lam. No to. A khui dan mahmah kikhai e. En bel kawng khawng mah sin suk dih dia le khawng kide in. Amau bel hi lo ia i lai ciang khawng in a nik bel a sau a teng to zaw cih dan khawng teng to ciang. Nik ahi ang a. Style mahmah. Eno i lim suai siamte pawl khawng mah design na lam a va mahmah di. Nidang a, ka phawk pawl bang in te. Ua siamte pawl le. Lim suai siam mahmah ci dang maw. Tute khawng, tua lai tua hun khawng kimu i le. Design na lam khawng. Motor a kikhang to sa khawng i le. Design na lam khawng zui le a khang to mahmah di. Sin dah. Tua minam puan tawh kisai na, na ngen na tawh kizui ei lamai le tua T-shirt tung khawng a ina i Zo puan, i minam puan dan a bek nono kha tuan sak te le tua dan khawng a kilawm di mah maw le nang bang ci na mua? A khalam kha tua dan khawng zang kei maw ta. Maw a bek tam kho lo mai te maw tua bang. T-shirt tung. Ya pen koi dan le? Kibek zat ngawh, kiphal hawm ngawh. Phal hawm ngawh. Kimal nen ngawh pe. Kiphal hawm ngawh in a ut dan a, tua design na, tua design na lo, tua ei ut dante kha. Kibawl ngawh in, kibek zat ngawh in tua ciai. Man nei lo semsem eh, i minam puan. Man pha lo semsem. A Zo minam puan a koi bang, a khui dan taktak koi bang in ciong om nawn lo bang ciong. A koi taktak i diam, a puan taktak zong ci dan kithei nawn lo in. A minam dang ci tala ei Zomi a kici Tedim kampaute nangawn in zong, a thupit lam minam puan zong a nei lo kitam mahmah in. A thupit lam a thei zong kitam het lo eh maw. Tua. Tua pen en ci dan mah, ci dan mah, minam puan pen tua dan a ei mau in thupi sak lo tua ciang a ci dan mah. A design a sin takpi zong a khui om vak in a, a sin tua sin lo tua i, ci dan bek hawm ngawh in a, bek nono kha T-shirt tung khawng a. I ngawh ciang a, a koi pen i dia Zo puan ci dan. Tua, tua. Amau zong tua bang a bek khui lel mah in maw. Bang ci di maw a nam tuamtuam bek khui lel mah in. Tua bang bek hawm ngawh liang lo ia maw. Tua hi maw. Tua khat bek hawm ngawh liang kei hi ci mah bek kei muhna ciang a zong. Design. En ba kisem nen ngawp liang lam liang. Eh, kisem nen ngawp liai lam. Ah, tua. A tua pen kipawlnaten kong thu zo lo ci dan suang mai lo dan lo lam a koi dan a ngam koi dan a. Ni ka lungsim mah ka lungpi ni dai tam mah ka ci khat. Nei dang. Tu laitak gam teng maw no Singapore? Kopi. Eh, kai tak sa maw. Oh. Nang ni cingin kikhop puan kong a mama ni pini. Kikhop khatkhat vei khawng ki om mai ve ne, tua ba kikhop thei ngawp dang om lo. Covid zawh maw. Covid mah bek kikhawm thei. Oh. Nong ni kikhawm te, tua biakinn a kikhawm a, bang pawlpi a? ZIS a kikhawm, nih vei kikhawm. Tua min kei bek kikhawm inn a. Oh. Ano biak ta so? Nop lel mah. Oh. Dai pian. Sung khawng zong a kikhawm thei, i a kiko bel, kibel pai nai keng in mah, mailam ah. Kho nong hoih zaw deuh le. Aw, pai le. Tua i kikupnuaina hi na, mailam ah deih tak in mawh tua deuh sai na kikum ni maw le. Kum nga lo nei a ci pawt diam le. Mailam ah. Ya, ka pi. Lam ka pai nung ci a pai ci a. Aw. Kum mai a pha ta. 95. Aw. Kum, aw, khan sau. Khan sau tak ma. Aw. Cim ngop lai a, bil kho i sa pi lo la. Lam a pai thei lo bek ma. Aw, amau kiang a pen kum 90, 95 ci bang zong tam ma, a tuak leu bek ma to. Kum 105 khong tam e, kum 100 bang khong tam e. Thupi maw ke. Oi. Mah bang neu pa kipan tua la na. Ha la. Kitan na tu kituak ding ne pa ai cia maw maw. Pa ai cia khan sau, khan to so ai maw. Mailam ah. Eh? Ma. Tua i mopuan bang mo vaihawm zong hi leng tua le ngente na bang khangno khempeuh, ei khua pan khangno khempeuh di dan suak ci le. Tua pen ngente na bang khangno kiho lote, ngente na ut kho lo khawng om di leng tua te a nai sam lo di ci dan, ut teng, ut teng a lung, e sa teng kipua sum kidong a tua kipat di ci dan hi lo, hi lo dia le mawh ta, tua dan hi dia. Tua hi le le. Aw. A kipat taktak lai ken ten khat pe pah ni. Aw. Lungdam ei le. Kei hong ba thupi a sa lua, kei hong ba. Tua kei hong ba le. Thupi a sa peuhmah takpi ci dan mah, tua mopuan, mopuan le necktie khawng tua kibuai nawn lo di pan tua tang ni nuam tua di pan. Hei, cia kiang lo. Taih nupa, niu sung kho ki va ki en ve, man zaih na ni, zo puan, mopuan nei lang ma, ei lama mun hoih a dil sat ma tua kizaih na ni kho. Tua. Muan le muan tua kizaih na di hi mahmah lo. Ei khua khawng mahmah zong i bek deih tak in a, man hoih na camera khawng tua kizaih le na sia mahmah ding na hi ngiat. A tua eh. En bel camera na cih tak nan camera khawng nei zong ngiat leng hoih semsem hi mai. Camera hoih khat khawng. Pian a. Tawm tak, tawm taktak tu ni tu thum tak khawng kipawt. Khat tu i lei zo kei pah lang ma. Kum. Ai lama khangno i thei teng kai khawm ni na, tua kikum na na khat nei le hoih ma. I thei bang i le, lai i lam, lai kikhak ngai ke na, i lam lai hoih lai tak i le, lai kikhak kei le bo, nung lam lai hoih tak ma ma le, na zong zong kikhak. A tua eh. Bo pana zong khangno te tawh, bo ka ba khangno. A di ka ba khua pana teng suak nei ba, ma te. Khua le kaw te dim lam khawm, sun teng tawh ki, kan hei liang, ba thupi peuh ma di. Kut peuh peuh eh. Ngen nop lai dia, kiho thei lai dia. Ngen nop, ka teng khawng mai le le. Aw, ai ve. Lungdam ei le, ba kikum a ciu a, ciu te na. A thu dan khat ma, dan ut khat. Teng kikum hi ko thang eh. Ko hiang in na. Ka ciang thupi ka sak a, kei i pa sin a vai, kong ngen dom dia na ci tua, nang i naupang kipatan a tua kisai na sin te pen, i dan man zum pan kimu hang a tua, kong se le te ut beng a tua, kei hong thupi. Khat vei zo, zo lai, ka bawl zo te maw. Tua te, ka bawl zo te, a bawl sawm sawm tun. Korea lai a ABC te pawl. Consonant te pawl. Zo nai lo kai cia tua tua buai pan eh. Tawm vei sung khawng maw. Tua zo lai a bawl nai lo a la, bai pak lo di maw, i na na ngen thei pak i lo di maw. Ngen tua ngen thei, ai a, bang ci di maw. I cing lo di maw. Koi bang ci di. Hi vai, i khiat bang lo di te, ei ba ta pian, ki na sa bal bal lo. Ai ve. Tua. Man lang lo ci ni. Mui bun lo ma ta.